Istma d aytma, timensiwin, iga-yi daɣ addur isfugla-yi, igi anaruz, ad daɣ didun mmiggirɣ ɣassa ɣ yal lvidyu, lli ɣ ra daɣ nsawl f yat tuqt n tɣawsiwin, nbda daɣ gis yat turart ɣezzifen n dar Lbensir n tayri. Xtalli ɣ inna, iɣ nra Xtalli talli ibder, talli f isawl, acku inna-k netta ur ttuɣ di tucciwin tayri tittinu, wayenni inna-k iɣ nra ntnḍam n ṣṣaḥt, neg leɛdu d ɣid ur ilin lɛaql, iɣ nra ntxerbaq nfalṭ, ra ɣ-ittḥasab Rebbi si kayminu. Xetta zeɛma, ibayen-as is ɣir itxerbaq. Xetta tga tis snat uṭbib n taṣṣurt, wayenni ixtas tursenti, neɣ d xta gis sul bdiɣ, riɣ ad daɣ ɣad ɣ lbeɛḍ n tannayin lli daɣ ẓriɣ ɣ ammas n الإذاعة الوطنية neɣ d aṣadrar anamur, ṛṛadyu n Rrbaṭ, acku nniɣ-t, ɛawdeɣ nniɣ-t, u sawleɣ akk s Lḥaǧ Ɛebdullah Ṭṭaleb Ɛli, mennaw ṭwal as sers sawleɣ f lqaḍiyya-ya, walayenni ur sgaddan walu, netta rubbama ur dars tili tizi, neɣ d ur ssneɣ mamnek. Mani ka lxiran, lliɣ ur sgaddan amarg, lli gis ittilin, ay zray, ay zdig, ay astwa. Acku ɣir igdam daɣ, ɣir aylli gan Rebbi tidusi neɣ d aylli gan Rebbi d ṣṣaḥt, ra t iniɣ. Ur a ssflideɣ sul i uṣadrar bahra, ur a bahra sul ttamẓeɣ lidaɛa, acku meɛna ur a sul gis nseflid ɣir lli nemyar. Ar gis nseflid ɣir i ɣayad lli, wala amarg ifawen. Amarg lli ntlen, lli ɣlan, amarg n imdyaten, idrus gis. Tideggwatin, tis 11 n yiḍ, ad d-teggan s ufella, ar 12 ad d-teggan amarg aqbur, sul yuḍer, neɣ d irwi, ra gis nniɣ-at mennaw ṭwal. Lxiran gan-t ɣ ammas lpisi ar tettbermajen. Ar tesrusen ɣ ammas lbermaja, ɣ ammas lpisi ar t-ttajjan ixdem, walayenni ur traqaben, ad gis stin ma idusen, ma ur idusen. Mennaw ṭwal, gan-d Lḥesn Aẓerwal, fell-as icafa Rebbi, ar mi s igllin Lḥusayn Actuk. Mennaw ṭwal, ad d-gan, xtalli ɣ inna, idus lqahwa isker gis allen wuccen dar Ṛṛayes Ḥmad Ugasa, yat yaḍni ṭṭafer-tt tteggan ɣ ammas n tuẓẓumt umarg n ṛṛayes igellin umattan Muḥemmad Ugraymi. Gan-d igellin n Jamɛ n ṛṛayes Lḥaǧ Jamɛ Kayya Abaɛemran s ṛṛayes Jamɛ Lḥamidi. Igḍam, lexmis ad izrin, uderɣ-nn kada ɣ ṛṛadyu, afɣ-nn gis Lbensir, gan-d amarg ur yastwa, gan-d amarg ur ikemmil. Ufiɣ-nn gis xtalli ɣ inna, umneɣ s Rebbi lliɣ ur derkaɣ a sul nkerz, ula nga sul i tmezgida gis ntecred, ur tlekm azgen neɣ d nneṣ iliḥ ma d-ibdan, rẓmeɣ i wulli n usluṭ ɣ ujdig. Ur daɣ tkemmel, tlekm daɣ azgen, yili-d Lmehdi ben Mbarek, idan ɣid hati incallah ḍaya akk aya. Acku, waxxa izayd kkaten nit illa dark umarg Lbensir, iffuɣ-d gis Lmehdi ben Mbarek. Ukan ar nessutur ɣ aytmatneɣ Si Ɛebdellah Ṭṭaleb Ɛli, ula Mbarek Aqdim, ula medden ad lli d-tegganin amarg i tawestayn, ad sgiddin amarg, hati aṣadrar neɣ d ṛṛadyu neɣ d lidaɛa, ay gan inigi meqquren lli ɣ tasin isalmaden acnubbec, lbaḥt walli ira t isker, wa iɣ aɣ-d-ikka ddifu neɣ d lɣalaṭ neɣ d ɣaylli ur yastwan, ɣ ammas n ɣilli gan, xtilli gan وسائل الإعلام الرسمية. Iffuɣ-d gis, lweqt nna ɣ ntegga ttiqa, ixṣa lli gis ur ntiyyiq. Ṛṛadyu, hiyya ixṣa, illa kra n lxalal. Ukan ɣila ra d-ssentiɣ xtan, tessurfem-iyi tis iɣzif daɣ. Ɣid lli ssentiɣ wayenni ixṣa ad tnenna acku nniɣ-t nekki ɣilli illan ar t-ssufuɣ. Ḥerriɣ. Ur a tteqbaleɣ ad asmitu. Ukan xetta dati nniɣ tɣezzif, labudda ad tṣebrem cwiya. Xetta tga tajdaɛt ṭṭreb. Tajdaɛt, bidd ar iɣ nn tufamt. Tajdaɛt, bidd ar iɣ nn tufamt amnay lli dak iswa yiri-kem. Talli d-is tabɛa: ay aṭbib n Taṣṣurt, ay tdawat. Inna-as: tajdaɛt, bidd ar iɣ nn tufamt amnay lli d-akm iswa yiri-kem. Ad gin ccbab ilin s lmal-nns, ifka-am Ṛebbi zzin, ifka-am lxaṭer. Ur d imik ad yanɣ imawalen kunt izzenzan, ur lin lɛaql, i kra urgaz lli kem ur issin. Rrja f Llah, mra isur meqqur. Ur giɣ mnid-nnun ayi tirimt, ayi tirimt. Ur giɣ mnid-nnun takk mnawi. Ɣin ṛubbama ayi tirimt ur tgi acku is ka ijla, innat. Ur giɣ mnid-nnun takk mnawi, mrad lmal ka s llant. Kulci medden dar-sen ɣ ra asen luḥeɣ. Kulci medden dar-sen ɣ ra asen luḥeɣ lɛaṛ aɣ rad lin taqurnt. Iɣ is itṛaḍa ad nasi lmencur, ad nasi anḍal ma gitun, a Taṣṣurt. Iɣ is itṛaḍa ad nasi lmencur, anḍal ma gim snat, Taṣṣurt, ad nasi s ngud m lawliya ɣr-s ɣ leɛtubat lmaḥal-nnem. Ḥurma n Ṛebbi, giɣ-n si kifas, niɣ giɣ-n ẓẓulli ɣriɣ a nker. Ḥurma n Ṛebbi, giɣ-n si kifas, niɣ giɣ-n ẓẓulli ɣriɣ a nker, a nmun d wad ar iɣ lluḥ-nnek. Ay urwaḍ an iɣ nit nmmut, ya iran Lḥuz ula Sus imelk-t. Luḥda tiṭṭ ad nnaɣ sin ṭṭawn. Ay iẓer walli d nmun tammara. Iɣ gis lḥubb-inu mkelli win-s, ur ra nbḍu d issark iɣ mmuteɣ. Ma f tersit, a ddunit, ɣar lxaṭer, neɣ d a nṣaḥb lli tra tasa-nnek. Ma k ɣid izzenzan a lmelf ak nseɣ. Akk nawi ɣ zzin-nnem, a Taṣṣurt, aḥbib lli gis ntra-t nettaleɣ. Aḥbib lli gis ntra-t nettaleɣ, ar kiɣ neggʷiz ikalen iɣ mmuteɣ, ya ifṛeḥn lḥubb-nnaɣ ra yi saɣen, ya ur irin. Ya ur ifṛeḥn a bbin nit ma ra aɣ ifk. Leḥbaq rẓem-d i rriḥt ula ssenbl, a ttawi waḍu. Ttawi waḍu ur ayyi. A ttawi waḍu lli ra t-isselkem. Ad tɛummu tujjut-nsen Taṣṣurt. Ad tɛummu tujjut-nsen Taṣṣurt. Tetra-d a mra ẓemɣ iɣ ra taẓumt. Ad aɣ ur tsiggilmt yan ur nessen. Ur drekɣ ad giɣ i flan ṭṭen-nnes. Ar sis nsiggil irwel fell-aneɣ. A yg Ṛebbi ccahwa ɣ tallimunt, a nn-k yasin ufus rarn-t-nn-k, s aneɣ ur tsiggil itri d tafukt. Atbir lli d iluḥn asemmaqel. Atbir lli d iluḥn asemmaqel. Ma trit ddnub-inu, ur nriwin-k. Ur giɣ jwij a kyin s is n-ttuɣ. Iẓri-nu ka giɣ kul ɣ ad tn-rarɣ. A naɣ ur tḥrag imur takka mmuteɣ. A nɣ ig Ṛebbi d lxatima winnaɣ, larzaq aḍad nekk ad tsar ur neffeɣ. Neɣ giɣ lluz iliɣ ka ɣ imi-nnek. Tajdaɛt trebba tarikt ar treqqast. Zun timtuggas ak mettemtalɣ iɣ tellit nger walef n tarikt, kemmi ka ra gis ixtar lɛaqel. Ḥurma n Ṛebbi ad ur in ɣulnunt, yawi-ken wad asim ur iliqen. Zzin da kullu g imi ɣ rat nmcerreḥ, iyyur n waḍan a ɣ rat nfaser, ɣuḍer ṭid d tuxsin iṣlaḥn, a aḥbib kti-d ukan tammara-nu, menck a bedda gik ur nulli ifassen. Ar kent tmejjadɣ inna ɣ ka sawalɣ, ur gitun rajiɣ amya s maɛnk, af giɣ ḍiḍ yan k-ittlwaḥn. Af giɣ ḍiḍ yan k-ittlwaḥn. Ur k-as-yibeɣ awkan ntalɣ. Taxsayt d uẓalim ɣ isuyasn. Lccin lli gummin isemṣaren ad t-ẓren ula ad asn fkin ifassen. Irgel f lbab, ilint tsura-ns. Ad nadderɣel ula aɣ isuyas, iẓri-nu yuda-yi k ɣ imeṭṭawen. Ar nalla f Ṛebbi, mac tammara-nnɣ ur ta ylkem dduɛa-nnɣ lɛerc-nnes. Ḥurma n Ṛebbi ad ur laḥ, ad aɣ ur laḥ lɛaql, amma tasa hatti kullu trakem ṣṣaḥt. Ṣṣaḥt-inu tmda-aɣ, is kullu tlfɣ. Ṣṣaḥt-inu tmda-aɣ, is kullu tlfɣ, ijla rribab, ur aɣ sul asin. Sn iɣ bidd daɣ ngr walf icelḥin. Ɣayd asn ntnḍam ur sul a snsn lhmum, tiguḍiwin ka s nɛic. Nṣib dda d-ikka kra fell-asn, yan iran lɛib, nsiɣ ra tt isawl, iɣ gan gma, berraɣ-t nsemḥ-asn, lɛahd-inu bedda ɣir kiɣ ikemmel. Ra nn fell-asn nḍer ɣ lbeḥr, ccin-aɣ lehyuc lli gis iṣfa-aɣ lxaṭer. Ur gitnɣ rjin amya asn-tnnefk. Ismun-aɣ Ṛebbi a wr iri nmmt, a aḥbib lli d nṣerref ussan-inu, ar ken ur ikki d lexlaq s iwaliwn, ar kent tmejjadɣ inna ɣ ka sawalɣ. Ur gi teḥtajja ad k sul ntalɣ. Lerzaq ayyi d ik ismun ussan, ismun-aɣ Ṛebbi a wr iri nmmt, lɛahd-inu lli d ik nefka kemmleɣ-t. Iɣ t-rẓiɣ Ṛebbi ra x sis nekkaten. Imda-aɣ lḥubb-nnek ixsan a Sus x Tacrun zrid turrut s Taṣṣurt, kaygat tasga gis nssara Musa. A nẓer walli gisn tra tasa-nu. Yan ɣ iggʷiz uggern iɣ ri-ɣ ad t-necceɣ. Irɣud-ak Ṛebbi a wr ifl wi-ns. Ar t-ittemnid ilin ka tama-ns. Kul ma s-nn iga afus ra s immimen. Yan ɣ imlek Ṛebbi ɣar lɛaql neɣ imma s nɣa zzin iskern ssiḥr. Yan ɣ imlek Ṛebbi ɣar lɛaql neɣ imma s nɣa zzin isker lkimɣ. Ixwa lmjib-nnaɣ termi ṣṣaḥt, ar ken nttemnid amr sti ɣnafɣ. Ibla-yaɣ Ṛebbi s uḥwac nsiḥ, a nṣemd leɣraḍ ur aɣ sar ikemmel. Iɣ riɣ ayad darek nasi mmuss, a nẓer leḥbab nluḥ ka tiṭṭ-inu, a nstu tiguḍiwin f lxaṭer-nneɣ. Siɣ-d leqqem ɣ lhemm i walli ṭṭafeɣ. Imda-aɣ lḥubb-nnun a Taṣṣurt. Iggi wul a d-ikka utrs i ṣṣaḥt, iggi wul a d-ikka utrs i ṣṣaḥt, aṭbib ur idrik ad d-sit iffuɣen. Iɣ d iluḥ igellin f wallen, s ar yalla tendem ɣir nalla ssin, negda akkʷ imugas nefta akkʷ nemmet. Negda akkʷ imugas nefta akkʷ nemmet. Ɣid a ɣ tkemmel aytma, ar lvidyu yaḍni, ar tiklit yaḍni, ar ssuturɣ aylek ma n wawal ad, imassayen lli ɣ lidaɛa, ad mmaɣen f ad sgiddin lemsayel lli zraynin, acku ar as-teqqel useflid n medden willi ur ssnin Amar gu Lbensir ula ssnen traknna iẓer kan aya, lxir-nni ar wuri gadda, ar gisn nssutur, ar gisn nṭṭalab a tt sgiddin. Tanemmirt.